Halito, Kafi Hashi Podcast pa ish hapiba binilikat i chi yakoki. Chahta Annopa Atonksalichi hapiya. Sa hohchifo yat Abrianna Tubby. Sa hohchifo yat Jason Lewis. Halito, sa hohchifo Melissa Argueta. Halito, sa hohchifo yat Alma Johnson. Halito, sa hohchifo yat Kimberly Thompson. Halito, sa hohchifo yat Peggy Williams. Omi, akma hashi pa Shawi hicha Chahta Ayopisa Chito imma ka il isht anompolachi. Tikba ano na annoli ma annopa imma il ittimanompolachi. Achaffa ano, achaffa, one. Toklo, annoli, to tell a story, etc. Tochchina ano, ayopisa chito, a fair. Oshta, anta, to be in a place, of one, stay. Talhlhapi, Chahta, Choctaw. Hannali, Chahta Ayopisa Chito, Choctaw Indian Fair. Ontoklo, Chahta Ohoyo Himitta Na Alhtoka, Choctaw Indian Princess. Ontochchina, chishnato, what about you? Chakkali, hilha, to dance. 10, holbat toba, picture, kiyokma photo. 11, iti nipa, iti isht nipa, itisht nipa, rabbit stick. 12, iya, to go, of one, go to. 13, kabotcha, stickball, the sport. 14, Kafi Hashi, July, sassafras month. 15, moma, to be all, every person, etc., the whole tribe, etc. 16, ohoyo himitta na alhtoka, ohoyo miko himitta, princess. 17, oshta, four. 18, pila, to throw a ball, stick, etc. 19, pisa, to look, look at, watch TV, etc. 20, pinsa, to see, to be looking at. 21, shawi, raccoon. 22, tanchi, corn, hominy. 23, talhlhapi, five. 24, tikba, ammona, first. 25, toba, to become something. 26, tochchina, three. 27, toklo, two. 28, toli, to play a ball game. Omi, yohmikat hapi na annoli annopa. Himakno Shawi hicha Chahta Ayopisa Chito il ittimanompolachi. Halito, na annoli haklo hachinna ho? Ah, na annoli haklo hapinna. Na annoli ilappat Shawi hicha Chahta Ayopisa Chito. Ilappat Shawi. Halito, Shawi siya. Shawi hash ikhana ho? Ah, Shawi pinsali. Shawi pano katimma ish apinsatok? Okchalichi video ma. Shawi yat Chahta annopa anoka talowa hicha abachikat im achokma. Yohmika achokmahnili. Holba toba pa ho pisa. Shawi yat katimma anta hachim ahwa? Shawi yat holisso apisa anta ho, kiyokma in chokka anta ho? Shawi yat Chahta Ayopisa Chito anta. Chahta Ayopisa Chito iyalitok. Holba toba pa ish pisakma Shawi yat na moma ka pisatoka ish pinsana. Chahta Ohoyo Himitta Na Alhtoka toba. Hilha. Kabotcha toli. Tanchi holhponi apa. Hicha itisht nipa pila. Moma pinsalitok. Tikba ano Shawi yat Chahta achaffa Chahta Ohoyo Himitta Na Alhtoka tobatoka pinsatok. Ish pinsa? Ki hotihna. Achaffa. Achaffa. Chahta achaffa pat Chahta Ohoyo Himitta Na Alhtoka tobatoka pinsalitok. Toklo ano, Shawi yat Chahta toklot hilha ka pinsatok. Ish pinsa? Ki hotihna. Achaffa, toklo. Chahta toklo pat okla hilha ka pinsalitok. Tochchina ano, Shawi yat Chahta tochchinat kabotcha toli ka pinsatok. Ish pinsa? Ki hotihna. Achaffa. Toklo. Tochchina. Chahta tochchina pat kabotcha okla toli ka pinsalitok. Oshta ano, Shawi yat Chahta oshtat tanchi holhponi apa ka pinsatok. Ish pinsa? Ki hotihna. Achaffa. Achaffa. Toklo. Tochchina. Oshta. Chahta oshta pat tanchi okla apa ka pinsalitok. Talhlhapi ano, Shawi yat Chahta talhlhapi itisht nipa pila ka pinsatok. Ish pinsa? Ki hotihna. Achaffa. Toklo. Tochchina. Oshta. Talhlhapi. Chahta talhlhapi pat itisht nipa okla pila ka pinsalitok. Chahta Ayopisa Chito iyalihmat yohmi ka pinsalitok. Chishnato, yakohmi ka ish pinsatoko? Omi, Kafi Hashi pa ish hapiba binilitoka i chi yakoki. Yamma makilla. Kafi Hashi ano Chahta annopa ik hapin kaniyo kiya. Hicha kafi balama achokma ot ishko.